नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट बी जरूर करने। खबर दे उप्पर जेह्ड़ा कैप्शन ऐ, ओह्दे च मोबाइल नंबर दित्ते दा, ओह्दे च अपने मुद्दे, फोटो, वीडियो सब भेजो, ताकि अस अपने प्रोग्राम च शामिल करचै। एह् प्रोग्राम तुंʼदा अपना ऐ। और जिसलै असें शुरू कीता हा, तुंʼदे कन्नै इक वादा कीता हा कि जो बी तुस मुद्दे भेजगे, अस कोशिश करगे सरकार दी नजर च लेआने दी और कोशिश करगे उʼनेंगी जल्दी कोला जल्दी हल कराया जा। हून अग्गें चलने आं प्रोग्राम गी अग्गें बधांदे होई। इसलै तुसेंगी पता ऐ, मुंजी लाने दा टाइम हून शुरू होई गेआ, पनीरियां रड़ी गेदियां न, खेतर त्यार न पूरे, लेकिन प्रॉब्लम कुत्थै आ दी ऐ कि टेल एंड तोड़ी पानी नहीं पुज्जा दा। नैह्रें च पानी बड़ा ऐ, क्योंकि पाकिस्तान गी पानी देआ दे नहीं ऐ, बिच रोकी रोकी देआ दे आं। बाकी दरेआ पूरे फुल न, नैह्रां बी फुल न, लेकिन अग्गें पानी नहीं पुज्जी पा दा। एह् सानूं मुद्दा भेजे दा ऐ सतीश शर्मा, रशपाल चौधरी, करण चौधरी ते विजय सिंह होरें। एह् लिखा दे न कि नैह्रां ते फुल न, सूए बी फुल जा दे न, अग्गें तोड़ी पानी नहीं जा दा क्योंकि सफाई नहीं होई दी। दूआ, इंक्रोचमेंट बड़ी ज्यादा ऐ, गंदगी बड़ी ज्यादा खालें बिच, निक्के सूएं दे बिच, ओह्दी सफाई नहीं होई। जगह जगह पर टुट्टे दा, पानी रोड च बिखरा दा। जित्थै पानी नेईं चाहिदा, उंʼदे खेतरें च पानी लग्गी जा दा। ते एह् ज्यादा परेशानी होआ दी ऐ कि दूर टेल एंड तोड़ी पानी नेईं पुज्जा दा, जित्थै किसान बलगा दे न। बिजली दी बी आपूर्ति घट्ट होआ दी ऐ, मोटरां चला दियां निं हैन। ते खेतरें च पानी किʼयां लाना? हून थोह्ड़े चिरै बाद लाब बी लग्गना शुरू होई। पनीरियां इसलै गिट्ठ गिट्ठ, हून दो दो उंगलां होई गेइयां पनीरियां इसलै, ते थोह्ड़े चिरै बाद त्यार होई जानियां। बरसात बी लग्गने आह्ली ऐ, लेकिन जित्थै ते पानी बरखा दा आई जाग, ओह् ते ठीक ऐ, लेकिन जिʼनें इलाकें बिच नेईं पुजदा होग, जित्थै बरखा नेईं बरै जिसलै, ते उत्थै पानी लाना मुश्कल होई जंदा। खास करियै रोहियां ते मैरे आह्लियां जेह्ड़ी जगह होंदियां न, इत्थै पानी पजाना बड़ा जरूरी ऐ, लेकिन उत्थै पानी पुज्जा दा निं ऐ। ओह्दी बजह इक्को ऐ कि खाल पूरे निकले दे निं हैन, सूए टुट्टे दे न, सूए पर इंक्रोचमेंट ऐ, जगह जगह पर पुलियां बनी दियां, लोकें दकानां बनाई लेदियां, अद्धे कोला ज्यादा खोखे जेह्ड़े न, ओह् निक्की नैह्रें दे कंढे लग्गे दे न, सफाई होंदी निं। जिन्नी सिल्ट ऐ अंदर ऐ, जिन्ना मोमी लफाफा ओह् अंदर ऐ, ते अग्गें पानी पुज्जी निं पा दा। ते एह् किसानें दी इक बड़ी बड्डी डिमांड ऐ कि कम से कम इरीगेशन डिपार्टमेंट गी जागना चाहिदा। इसलै बी अगर थोह्ड़ा बहुत जेह्ड़ियां सूए टुट्टे दे न, उʼनेंगी बʼन्नेआ जा, ताकि एंड तक्कर पानी जेह्ड़ा एह् पुज्जी जा। ओह्दे बाद च साढ़े कोल बिलावर दे कुछ फोटो आए दे न। एह् रोड दा कम्म शुरू होया लखारी टू द्रब। एह् जेह्ड़ा द्रब म्हल्ले आह्ला रोड हा लखारी आह्ला, इत्थै बड़े चिरै दी लोकें दी डिमांड ही कि रोड निं बना दा, इक ते कच्चा रोड ऐ, दूआ ब्लैक टापिंग चाहिदी ऐ। ते सतीश शर्मा हुंदे कोल एह् मुद्दे भेजे हे, बिलावर तों जेह्ड़े एमएलए हे, ते कल उत्थै गे न, बकायदा लोकें उंʼदा वैलकम कीता ते लखारी तों द्रब म्हल्ले तक रोड दा कम्म उʼनें शुरू कराई ओड़ेआ। पिछले कल अगर गल्ल करचै ते 41 करोड़ रपेऽ दियां पानी दियां जेह्ड़ियां परियोजनां ओह् शुरू कराइयां ते अज्ज उʼनें इक रोड आह्ला। हालांकि बिलावर तों गै इक मुद्दा होर विनोद कुमार होरें भेजे दा। ओह् लिखा दे, दहोता पंचायत दा जेह्ड़ा रोड ऐ, ओह्दा पीएमजीएसवाई दे तैह्त सर्वे बी होया। सर्वे होने दे बाद अज्ज तोड़ी दस्सेआ निं गेआ कि सैंक्शन कदूं होया, टैंडर कदूं होना ते रोड दा कम्म कदूं लग्गना। 7-8 म्हीने होई गेआ सर्वे होए दे। ओह्दे बाद च विधायक कन्नै बी, असें बी आखेआ हा उʼनेंगी जदूं साढ़े स्टूडियो च आए दे, ते इʼयां बी असें उʼनेंगी लिंक भेजेआ कि दहोता पंचायत दे बिच रोड दी बड़ी ज्यादा दिक्कत ऐ, सर्वे होने दे बावजूद बी अजें तोड़ी कम्म निं चला दा, ते इस बक्खी थोह्ड़ा ध्यान देओ। ते अज्ज फ्ही तुसेंगी अस लिंक भेजने आं कि टाइम बड़ा ज्यादा होई गेआ, सैंक्शन करवाओ, कदूं तक टैंडर लगदा, ताकि इस इलाके दे लोकें गी बी, क्योंकि 10-12 ज्हार दी आबादी इस इलाके कन्नै अफेक्टेड होआ दी बगैर रोड दे। और दहोता जेह्ड़ा इक इलाका ऐ बिलावर दे बिच, ओह् अपने आप च इक मिनी, अगर दिक्खेआ जाए तो पत्नीटाप आंगर ऐ। जिʼयां साढ़े पत्नीटाप इक अच्छी जगह ऐ, उसी अगर डेवलप कीता जा दहोता गी, तो इक बड़ी अच्छी टूरिस्ट स्पॉट जेह्ड़ा बिलावर दे बिच ओह् बनी सकदा, लेकिन रोड कनेक्टिविटी होना बड़ी जरूरी ऐ। ओह्दे बाद प्रमोद सब्बरवाल होरें सानूं इक मुद्दा भेजे दा ऐ, फोटो बी ऐ एह्दे कन्नै। ओह् लिखा दे न, भारत माता चौक सिटी च, जिसी सिटी चौक आखदे हे जम्मू रघुनाथ बाजार दे उप्पर, उत्थै इक्को बैंक दा, जेके बैंक दा एटीएम ऐ। 24 घैंटे रश पेदा उत्थै लोकें दा, क्योंकि सामनै हस्पताल बी ऐ, दूई बक्खी सुपरमार्केट ऐ, कन्नै रघुनाथ बाजार ऐ। ज्यादा रश इस कल्ले एटीएम च रौंह्दा। ओह् चांह्दे न कि बैंक इक होर एटीएम इस इलाके च लाई ओड़ै, ताकि जेह्ड़े लोकल लोक न, उʼनेंगी पैसे कढाने च दिक्कत निं आवै। तुस फोटो दिक्खी सकदे ओ, लोक बाह्र बी खड़ोते दे ते अंदर बी खड़ोते दे न। ते पूरी ध्याड़ी इʼयै लेआ सिस्टम चलदा। ते सब्बरवाल साहब अग्गें बी सानूं इʼयै लेह् मुद्दे भेजदे रौंह्दे न, जेह्ड़े लोकें कन्नै जुड़े दे न। ते एह् जेके बैंक आह्ले बी थोह्ड़ा ध्यान देन। इक एटीएम अगर उस इलाके च कोई होर खुʼल्ली जंदा जां कुसै होर ब्रांच दा, बैंक दा खुʼल्ली जा, ताकि थोह्ड़ा रश जेह्ड़ा लोकें दा ओह् घटी जा। ओह्दे बाद करण चौधरी होरें सानूं भेजे दा कि माइनिंग माफिया जेह्ड़ा ऐ, ओह् जम्मू दे हून रूरल एरिया च बड़ा ज्यादा होई गेआ। तवी दे बिच्चा ते चन्हां दे अग्गें पिच्छू जेह्ड़ा इलाके च बट्टा जां बजरी जां रेता ते जा दा हा। हून जेह्ड़े ग्राएं पिंडें च निक्के निक्के नाले न, उत्थूं मिट्टी बड़ी जा दी, ते खड्डें बिच्चा जेह्ड़ा रेता बी जा दा। ऐक नाला होई गेआ जां दूए नाले जिन्ने बी निक्की तवी आह्ले निखड़दे न उत्थूं अग्गें पिच्छें, इस बक्खी बड़ा ज्यादा ऐ। ट्रैक्टर ट्रालियां रातों रात दौड़दियां न, 24 घैंटे टिप्पर चला दे न, ना माइनिंग डिपार्टमेंट पुच्छा दा ते ना पुलिस आह्ले पुच्छा दे न। ते फिर बैन केह्ड़ा लग्गे दा? अगर पुच्छना गै निं कुसै ने, ते फिर ओपन करी ओड़ो, जेह्ड़ा मर्जी लेई जा। लेकिन एह् इक माफिया दे तैह्त कम्म होआ दा कि लोकें अंदर दहशत पाई रक्खी दी ऐ कि एह् रेता निं चुक्कन देना, बजरी निं चुक्कन देनी, उʼऐ लोक चुक्की सकदे जेह्ड़े रजिस्टर्ड होनगे। लेकिन इत्थै इक दूआ कम्म चला दा, तां जे तुसें मकान बनाना होऐ ते तुसेंगी रेता बजरी इन्नी मैंह्गी पवा दी ऐ कि तुंʼदे मकान दा बजट त्रै गुणा ज्यादा बधी जा दा, ते इस बक्खी डिपार्टमेंट गी ध्यान देना चाहिदा। ओह्दे बाद साढ़े कोल इक मुद्दा होर आए दा, कृष्ण चंद होर न, इʼनें भेजे दा पलौड़े तों। ओह् लिखा दे न कि बिजली दी कटौती बड़ी ज्यादा होआ दी ऐ, बच्चें गी पढ़ने च बड़ी दिक्कत आंदी ऐ, बेवजह दे कट लग्गा दे न। केई बारी सवेरे बिजली बंद होंदी ऐ, 3-4 घैंटे रौंह्दी, रातीं फिर बिजली बंद होई जंदी। गर्मियें दे दिन ऐ ते थोह्ड़ी दिक्कत ज्यादा आवा दी ऐ। पलौड़े दे कन्नै कन्नै दूआ जेह्ड़ा पटोली मंगोत्रा, इस इलाके च बी इʼयै प्रॉब्लम ऐ। उत्थै बी सेम पोजीशन ऐ कि लाइट दी कटौती बड़ी ज्यादा ऐ। अगर तुस उद्धर दी गल्ल करा दे ओ, में गांधीनगर, शास्त्री नगर दी बी गल्ल करी लैना, इद्धर बी बड़ी कटौती ऐ। और एह्दा टाइम कोई निं ऐ, केह्ड़े मौके बिजली कटोई जानी ऐ। और लोक परेशान रौंह्दे न, 2-2, 3-3 घैंटे कट जेह्ड़े न, एह् लग्गे दे रौंह्दे न। एह् साढ़े कोल अज्ज दे फोटो दे, वीडियो दे जेह्ड़े मुद्दे असें तुसें कन्नै डिस्कस कीते न, इʼनेंगी अस कोशिश करगे तुंʼदे प्रतिनिधि तक पजाने दी। तुंʼदे कोल होर बी जेह्ड़े मुद्दे होन, सानूं भेजदे रʼवो। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खेओ, लाइक करेओ ते शेयर बी करेओ। कल फ्ही मिलगे। तुंʼदा मता मता धन्नवाद।